होए, सब कुछ एकदम अच्छा चलत होए और बाल लोल सब कुछ एकदम ठीक बाटे। और आज रही, काउ कहत हन, पतंग उड़ावे वाले टाइम के मकर संक्रांति, तो आप सबके ओकर बधाई हो। और आई होप आप लोग जहाँ भी बाटा, स्वस्थ, खुश और सेहतमंद बाटा, ठीक है। और सॉरी यार, हम 5:45 टाइम बताए रहे, पर आए बाटी लाइव 6 बज के 20 मिनट पे, तो हम पूरा लेट ही करीब 25 मिनट, तो ओकरे खातिर बहुत बहुत सॉरी। और हाँ, आप सब कैसे बाटा, हमें बताई देत जा। और लोकेशन आज के लाइव में डाले बाटी प्रतापगढ़, मतलब चेक करे खातिर कि हाँ, मनई एक्टिव रहत हन कि ना प्रतापगढ़ जिला में, ठीक है। तो ऐसे धीरे धीरे उत्तर प्रदेश के लगभग 75 जिला बाटेन, तो डेली एक एक जिला के करबे, ठीक है। जौन आज दोपहरे व्लॉग करे है लाइव वाला, ओमन सीधा प्रतापगढ़ डाले, और जौन शाम के करत ही एमन प्रतापगढ़ डाले बाटी, तो कल डालब सुल्तानपुर, ओकरे बाद अयोध्या, ओकरे बाद मतलब ऐसे 75ों, ठीक बा। तो जौने जिला से ज़्यादा रिस्पॉन्स मिले, वही जिला के 75 दिन बाद से डेली वही करब, ठीक बा। बाकी जे भी हमें देखत होई, एक ठे मैसेज कइ दे। और आप सबके बहुत बहुत स्वागत है हमरे लाइव वाले सेक्शन में, ठीक है। और आई होप सबके लाइफ में सब कुछ बहुत बढ़िया बाटे। तो भाई जे भी देखत है, एक ठे मैसेज वगैरह कइ दे, ठीक है। और आप सबके दिन वगैरह कैसन बीत, एकदम बताई देत जा। हेलो, आप सबके दिन वगैरह कैसन बीत, एकदम बताई देत जा। भाई जे भी देखत है, एक ठे मैसेज कइ दे, ठीक है। और लाइक नाई करे बाटा अभी तक, तो लाइक कइ दे। और अवधी में तो ऐसे के मतलब लाइव देखत है, तो कैसे लागत है अपने अवधी लैंग्वेज में? ब्रो, केहू कुछ बोले तभी तो हम कुछ रिप्लाई देबे, ठीक है। आप सब कुछ बोलबा तभी तो हम कुछ बोलब। तो यही वजह से सब जने से, तो ब्रो पता नाइ के एक जने आए रहेन और बिना लाइक करे, बिना कुछ बोले चला गएन, पर कौनो बात नाइ। सॉरी, हम रच के तुतराई बोलत ही। तो हम आज दिन भरे में बोले तो काम बहुत कम करे, पर पूरा दिन ज़्यादातर मस्ती भरा रहन। और हाँ, हम डेली डेली सोचत रहे कि जाई सगरे पे शाम के, तो आज फाइनली पहुँच गए रहे, ठीक है। और कल से डेली जाबे। और भाई जे भी देखत है, एक ठे लाइक कइ दा और चैनल पे नवा हो तो सब्सक्राइब कइ दा। और आप सबके बहुत बहुत स्वागत है हमरे लाइव वाले सेक्शन में। और अवधी में तो ऐसे के मतलब ये सब देख के अच्छा लागत है कि नाई, ठीक है। सॉरी ब्रो, पर गर्मी लागत रही, तो यही वजह से चैन वगैरह खोले, ठीक है। और अब थोड़ा रिलैक्स लागत है। और आप सब कैसे बाटा यार, बताई देत जा, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ जिला से अबे तक दुई जने आए रहन, तो दोनों जने बिना मतलब लाइक वगैरह करे, बिना कुछ बोले, खास करके बिना कुछ बोले ओसे चला गए, पर कौनो दिक्कत वाली बात नाहीं बा। उत्तर प्रदेश से अबे तक दुई जने देखेन, हमरे खातिर बहुत बड़ी बात है, ठीक है। हम नए नए क्रिएटर ही, हम व्यूज नाई देखित, ठीक है, हम इंसान देखत ही कि हाँ, अगर 50 व्यूज आए बा तो एकरे मतलब 50 इंसान देखे बाटेन। तो हमरे खातिर बहुत बड़ी बात है, जौने लड़के के केउ नाहीं देखत रहन, ओका 50 इंसान देखत हैं, ओका 500 जने देखत हैं, कोनो कोनो वीडियो 2500 व्यूज आ जात हैं तो 2500 देखत हैं। तो ब्रो, जितना भी जने देखत है, सब जने के बहुत बहुत स्वागत है लाइव वाले सेक्शन में। और हाँ, हम उत्तर प्रदेश सुल्तानपुर से ही और अवधी लैंग्वेज में आप सब ई लाइव देखत है, तो आप सबके कैसे लागत है, प्लीज हमें बताओ जा। और आज भी हम अपने चैनल के लिंक के मतलब अपने फ्रेंड वगैरह के पास नाय भेजे, बस हम देखे चाहत ही कि यूट्यूब के एल्गोरिदम कितना जने के पास रिकमेंड करे थे, ठीक है, नए नए क्रिएटर के जब लाइव आवत हैं, खास करके लड़की के आईडी ना होए, तो यही वजह से थोड़ा कम रीच वगैरह आवत है, तो कौनो दिक्कत वाली बात ना बा। मेहनत हम ऐसे करत रहबे और हमें पता है सब कुछ सेट होइ जाए, ठीक बा। और हाँ, बहुत जल्द, बहुत जल्द हम अपने दोस्तन के मदद से और अपने आईटीआई वाले फ्रेंड के मदद से बहुत जल्द हम एक गाना डालब, ठीक बा, अपने यूट्यूब चैनल पे। तो आप सब ओका जरूर जाके देख लेत जाया, ठीक बा। बाकी आप सबके बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है, दिल से बतौत ही, आप सबके बहुत बहुत धन्यवाद। और हाँ, गाना के नाम रहे फलानी, फलानी, फलाने नाय फलानी। ठीक है, तो बहुत जल्द अपने से करबे और हमें उम्मीद है अवधी बोली वाले, अवधी सुनी वाले, अवधी समझी वाले हर इंसान को गाना बहुत अच्छा लागे। का करे, वही टाइप के, सॉरी यार, गला ठीक ना है। का करे, वही टाइप के गाना ना, मतलब, पहली बार मार्केट में आए, जहाँ तक हमें पता है, फलानी। तो फलानी गाना बहुत ही जल्द हम लेके आउत ही, बस एक बार बजट बन जाए, वीडियो एडिटिंग वगैरह हम खुद ही कर लेबे, ठीक बा। बस हम क्लिप मिल जाए वही टाइप के, वही टाइप के क्लिप खातिर हमें पता है काउ करे का है, तो क्लिप वगैरह हम बनाए लेबे, ठीक है। तो कौनो दिक्कत वाली बात ना बाटे। और हमें, भाई जे भी देखत है, अगर उत्तर प्रदेश के नागरिक होया, अगर प्रतापगढ़ के नागरिक होया, चाहे जहाँ के नागरिक होया, चाहे जहाँ भी रहत होया, ब्रो यार, हमें आप सबके सपोर्ट की ज़रूरत है बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो हमें आप सबके सपोर्ट की ज़रूरत है और हम आशा करते ही आप सब हमार सपोर्ट करत जाबा। और यार, सब जने के बहुत बहुत धन्यवाद, जय हिंद, ठीक है। बाकी अब चलते हैं का शेयर करी अपने दोस्तन के पास। का करी, 6 मिनट होइ गए बाटे, अबे तक कोनो मनई नाई, मतलब, टिका बाटे। तो 6 मिनट के बाद, मतलब, जैसे 10 मिनट होइ जाए, अगर केउ आए रहे तबो, ना आए रहे तबो, हम अपने दोस्तन के पास शेयर करब, ठीक है। और कल से कोशिश करब कि 6:10 तक आइ जाई लाइव, ठीक है। भाई, जे भी देखत है, ओकर बहुत बहुत स्वागत है, और चैनल पर नवा हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर दा। और हाँ, हम अवधी लैंग्वेज में लाइव करते ही, तो आप सबके अच्छा लागत है कि नहीं, प्लीज़ यार, बताई दीजिए, ठीक है। हम अपने साइड से अपने लैंग्वेज के, भाई, ऊपर ले जाए के कोशिश करते ही, तो हमें आप सबके सपोर्ट चाहिए। हमें पता है, अवधी के फैन बेस उतना बड़ा नाई बाटे, ठीक है, पर अगर आप सब साथ देबा, तो जैसे पंजाबी लैंग्वेज इंटरनेशनल होइ गया, हरियाणवी गाना, हरियाणवी लैंग्वेज गाना के माध्यम से इंटरनेशनल बनत है धीरे धीरे, वैसे अगर आप सब चाहबा, तो अवधी के नए नए कलाकार के मौका दे के अवधी लैंग्वेज के एक कहीं ना कहीं, मतलब, इंटरनेशनल अपने से बनाए सकत ही, ठीक है। तो वही चीज़ खातिर हम ई काम करत ही, अवधी में व्लॉग करत ही। और हाँ, आज के लोकेशन यूट्यूब में पड़ते, हम डाले बाटी हम प्रतापगढ़। तो भाई, अगर प्रतापगढ़ से है तो एक लाइक और सब्सक्राइब कर दे। और हाँ ब्रो, हमें जे भी देखत है यार, ओकर बहुत बहुत धन्यवाद। आई होप आप सबके लाइफ में सब कुछ एकदम बढ़िया चलत होए और मकर संक्रांति के बहुत बहुत शुभकामना। तो ब्रो यार, प्लीज़ एक मैसेज कइ दे कि हाँ, हमें अवधी में लाइव अच्छा लागत है कि नाइ। ब्रो, केउ कुछ बोले? तो फिलहाल हमें अभी तक ना, मतलब, सात आठ जने आएन, देखेन, 2-4 मिनट रुका रहेन, ओकरे बाद चला गएन, बिना कोनो मैसेज करे, बिना लाइक करे। पर कोनो बात नाई है, मेहनत ना छोड़े के चाही, जहाँ तक हमें पता है भाई। ई सब चीज़ हम, मतलब, कतौ पढ़े ना बाटी। हमरे आजी, बाबा, पापा, मम्मी के वजह से हमें ई सब पता है कि हाँ, मेहनत ना छोड़े के चाही। कोनो भी कंडीशन आ जाए, लाइफ में कोनो भी सिचुएशन आ जाए, मेहनत आप सब मत छोड़ा, ठीक बा? और केउ हमार साथ दे ना दे, ऊपर वाला हमरे साथ हैं, ठीक बा? आप सब हमरे साथ है, उहे बहुत बड़ी बात है हमरे खातिर। हमार फैमिली हमरे साथ है यार, अब और का चाहिए हमें, ठीक है? और हमार यार नींद वगैरह ढंग से पूरी नाई हो पावा, तो पता नहीं का करे, ठीक है? तो आप सब रच के दुआ वगैरह कर ले हमरे खातिर। और हमार नाम है ओरी सुल्तानपुरी फ्रॉम उत्तर प्रदेश। और हमें बहुत चीज़ के बहुत ज़्यादा शौक है, ठीक है? जौने दिन आप सभी वीडियो देखबा, कमेंट करबा, वो चीज़ का हुआ है, हम लाइव आके बताए देबे, ठीक बा? विदाउट कोनो एडिटिंग, विदाउट कोनो फिल्टर, विदाउट कोनो तामझाम के सीधा, मतलब, जौन भी पूछ पाओ, पूछ ला हमसे, ठीक है? सब कुछ। तो भाई, जे भी हमें देखत है, ओकर बहुत बहुत स्वागत है। और आई होप आप जहाँ भी होबा, स्वस्थ होबा, खुश होबा, सेहतमंद होबा। अवधी में व्लॉग आपके कैसे लागत है लाइव वाला? तो ब्रो, अगर प्रतापगढ़ जिला से या कोनो भी जिला से है यार, अगर अवधी लैंग्वेज समझ में आवत है, तो भाई एक लाइक और सब्सक्राइब करा। शुभम सरोज ब्रो, वालेकुम अस्सलाम। सॉरी, थोड़ा देरी से याद आई, पर सलाम के मतलब आहे वालेकुम अस्सलाम। और बतावा, कैसे बाटा ब्रो? लाइक करे खातिर बहुत बहुत धन्यवाद। और हाँ, आज जौन लाइव आए बाटी ना, एमन मतलब यूट्यूब में अब लोकेशन डाले के फीचर हमरे में देइ लाग लाइव वाले में। तो ओकरे बाद आज एमन प्रतापगढ़ जिला डाले बाटी। तो भैया, आप कौन है? भाई, हमार नाम है ओरी सुल्तानपुरी फ्रॉम उत्तर प्रदेश, सुल्तानपुर। और आपसे मिलके बहुत ही अच्छा लाग। ठीक है शुभम दोस्त। और ब्रो, हमें देखे खातिर, सुने खातिर तोहार बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक है, और लाइफ में सब कैसे चलत है? दिन के आज कैसन भी तोहार, पतंग उतंग उड़ाए रहा कि नाहीं? भैया, आप हमें जानते हो? जी हाँ, आपकी आईडी पे आपका नाम लिखा हुआ है ना। ठीक है ब्रो, आपकी आईडी पे, तोहरे आईडी पे तहार नाम लिखे के बाटे, तो भाई वही जानत है, समझत है। और बतावा, खेत में काम कर रहे थे? ओ भाई, हम गोबर फेंक के आए हैं। ठीक है, गोबर फेंक के आए, ओकरे बाद लालक सागर पे गए रहे और हुआं से आए तो फोन चार्जिंग में लगाए और ओकरे बाद थोड़ा से चार्ज हो गए तो लाइव वगैरह आए बाटी। और तहार दिन आज कैसन बीती ही ब्रो? भाई, कुछ बोलबा? तहार दिन वगैरह कैसन बीतता? लाला के सागर में मछली है? हाँ भाई, मछली बाटे बहुत ज्यादा। ठीक है, लाला के सागर में मछली उछली सब बाटे। ठीक है, मछली बाटे लाला के सागर में। लाला के सागर में ग्राउंड है, लाला के सागर में मैच खेले खातिर प्लेस है। पूरा दिन खेत में काम कर रहे थे? ओ, पूरा दिन खेत में? ब्रो, हम पूरा दिन में कई अलग अलग लोकेशन पे रहे। ठीक है, कुछ लोकेशन पे घरे के काम के वजह से रहे, कुछ लोकेशन पे दुकानी के काम के वजह से रहे और कुछ लोकेशन पे रहे अपने ब्लॉगिंग के काम के खातिर। ठीक है, और गुड इवनिंग भाई। तो अनु यादव दीदी, आपके हमरे तरफ से शुभ संध्या और आई होप आप जहाँ भी होइहैं, स्वस्थ, खुश और सेहतमंद होइहैं। बाकी आप सबके दिन कैसन बीत? और आप सबके हमरे तरफ से मकर संक्रांति के, हम बोलू नाई पावत ही, हमरे तरफ से मकर संक्रांति के ढेर सारी शुभकामना। और आप सबके कोनो क्वेश्चन हमरे खातिर तो आप सब हमसे पूछ सकत है। और सॉरी, दुई दिन बाद हम शाम के लाइव आवत है। ठीक है, शाम के लाइव ना आ पा रहे, का करे, फोन बनावत रहे। का करे, हमें बहुत जल्दी गाना बनावे के है, तो ओकरे खातिर हम पापा के पुराने फोन में नया सॉफ्टवेयर डाले वाला ही। ठीक है, पापा के पुराने फोन में नया सॉफ्टवेयर डाले वाला ही, तो यही वजह से इंटरनेट नाहीं हो पावत रहन। अबे थोड़े से बाकी है काम, बस वही हो जाए तो अपन लोग शुरू कर सकते हैं। बाकी ब्रो, किसी और का कोई और क्वेश्चन मेरे लिए? भाई, कोई कुछ बोलेगा तभी तो मैं कुछ रिप्लाई करूँगा। तो भाई, हमें जे भी देखत है भाई, मैसेज करके हमसे हमरे बारे में कुछ पूछे के होइ तो पूछ लेत जा। और अवधी में लाइव वाला सेक्शन आप सबके अच्छा लागत है कि नहीं, यहू सब बताई सकत है। और हम अपने वीडियो में कौन चीज़ इम्प्रूव कर सकत ही, यहू हमें बताई सकत है। और कौन चीज़ खराब है, यहू बताई सकत है। और अवधी में आप सबके ब्लॉग देखे में अच्छा लागत है कि नहीं? भाई, आपको भी मकर संक्रांति की ढेर सारी शुभकामना। गॉड ब्लेस यू। हमेशा स्वस्थ और मस्त रहो आप। तो हमरे खातिर इतना अच्छा सोचे खातिर, इतना अच्छा बोले खातिर आपके बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक है, और आप सबके दिन वगैरह कैसे बीतत है आजकल? पतंग उतंग उड़ाए रहन कि नाहीं? धूपे वगैरह में ग रहन कि नाहीं? बताई दें आप सब। भाई, के कुछ बोले तबे तो हम कुछ बोलब। आपकी मस्ती एंड कॉमेडी बहुत अच्छी लगी है। भाई, कौन सी मस्ती? कौन सी मस्ती? ऊ तो हमसे आवत रहे तो थोड़ा मतलब ऐसे आराम से चिल करत की आवत रहे, फन करत की। बाकी मस्ती मतलब अबे टाइम है, मस्ती कइ लेत है, ब्लॉग करत है तो मस्ती कइ लेत है। कभू कौनो और काम करे लागब तो ओसी रिलेटेड कुल हरकत करब, ठीक है? लाइफ है, मन सब इतना नाइ सोचे के चाही। आपकी मस्ती एंड कॉमेडी बहुत अच्छी लगी है, तो एकरे खातिर आपके बहुत बहुत धन्यवाद। ई सब आप ही सबके नजरिया है जौन आपके अच्छा लाग, ठीक है? का करी, बहुत ही जने हैं जेके ई सब मतलब अच्छा उच्छा कुछ नहीं लागत। तो सबके देखे के अपन अलग-अलग नजरिया है। कुछ जने के कौनो चीज अच्छी लागत है, कुछ जने के बहुत खराब लागत है। और भाई, फिलहाल हमें केहू देखत नाई बा और हमें बुरा लागत है रच के। यूट्यूब के एल्गोरिथम यार, पता नाई कैसे काम करत है। ठीक है, यूट्यूब के एल्गोरिथम पता नहीं कैसे काम करत है। अभी तक यार, मतलब इतना दिन से लाइव वाला सेक्शन, लाइव मतलब डेली करत है, मतलब नेट है नाई है, केहू से वाईफाई लेके करत है, मतलब डेली करत है। अभी तक लाइव वाले सेक्शन पे जानते हैं, 1000 से ज्यादा व्यूज ना आए, 500 ना आए, 300 ना आए, और का बताई। हाईएस्ट व्यूज आए बाटे लाइव वाले पे 295, मतलब तीनों सौ ना आए बा। तो मतलब बुरा लागत है, पर कौनो बात नाइ बा। और हमरे खातिर इतना अच्छा बात बोले खातिर आपके बहुत बहुत धन्यवाद। और फिलहाल हमें केहू देखत उखत नाई है, तो केहू के पास अगर टाइम होई तो यार देख लेत जा, ठीक है। अरे भाई, मुंबई में रहकर मुझे गांव के सब चीजें देखने को मिला है, वह मुझे अच्छी लगती है। ओ, तो बतावे खातिर बहुत बहुत धन्यवाद। वैसे आप मुंबई में कब से हो? और हाँ, मतलब हमसे मस्ती नाई करत रहे, बस अपने मिजाज में हमसे आवत रहे और वहीं मोड़े पहुँचे के बाद सब जने अपने अपने घरे को ओर चला गए। जैसे हम अपने घरे को ओर, अविनाश अपने घरे को ओर, ब्रजेश अपने घरे को ओर और अमरजीत अपने घरे को ओर। तो यही वजह से थोड़ से बुरा लागत रहन, तभी बंद कइ देनी। मतलब कितना अच्छा होते ना कि तोहरे कुल दोस्त के घर तोहरे घरे के बगली रहते और तोहरे घरे वाले उनसे मिले खातिर तोहें डांटते न, और तू जब चाहता उनसे मिल लेता इशारा कइके। भाई, आठ साल बहुत सही है। खूब मुंबई आप घूमे, ठीक बा। मुंबई के बारे में जितना हो पावे उतना जान जाए, पहचान जाए, ताकि जब हम कभू आई मुंबई तो आपके साथे पूरा मुंबई घूमी, ठीक है? तो यही वजह से आठ साल में, बाकी और कौनो टाइम में जितना हो पावे उतना जान जाए मुंबई के बारे में, मुंबई में घूमे वाली जगह कहाँ कहाँ बा, सबसे अच्छी लोकेशन कहाँ बा, सबसे डरावनी लोकेशन कहाँ बा, सब कुछ जान जाए। और धन्यवाद। तो ब्रो, आज हम लाइव वाले सेक्शन में उत्तर प्रदेश के लोकेशन डाले बाटी, लाइव वाले सेक्शन में। तो यही वजह से प्रतापगढ़ जिला के 8-10 बंदा आए रहन, 1-1, 1.5-1.5 मिनट रुकेन हैं और ओकरे बाद चला गए। जी जरूर, जी हाँ बोले खातिर बहुत बहुत धन्यवाद दीदी। और और सब कुछ बढ़िया बीते आप सबके लाइफ में यार, और का बोली ऐसे ज्यादा। और हाँ, आप सब ना मतलब अपने दोस्तन वोस्तन के पास मतलब भेज दे जावा करा जे गाँव वगैरह के हैं, और उनका से अच्छा लागे तो उन्हों से देखे जाके। और आज हम यार मतलब हमें लागा आज 14 तारीख है तो 14 जनवरी है तो मकर संक्रांति है, छुट्टी है, पर 3 बजे पता चला कि कॉलेज में छुट्टी है 15 तारीख के, मकर संक्रांति मनाई जाए 15 तारीख के। और एक दिन आज हम स्कूल न गए ना, यही बाते क हमें बहुत गिल्टी फील होता है कि अगर ये कॉलेज टाइम एक बार ख़त्म होइ जाए ना, तो जहाँ तक हमें पता है, यही मोमेंट में दोबारा चाह के भी न जाए पाओ। हार्दिक मौर्य के भाई बहुत बहुत स्वागत है। और भूले बिसरे आप कहाँ पहुँच गए? और बतावा, कैसे बाटा बाटा? और हार्दिक दोस्त, तोहें मकर संक्रांति के ढेर सारी शुभकामना। और भाई, मैं तो यहीं हूँ। भाई, यहीं बाटा ओकरे खातिर बहुत बहुत धन्यवाद यार। आपका नहीं पता चल रहा। भाई, हमरे बारे में तोहें का नाई पता चलत है यार। कुल मिलाए के यहे वीडियो सीडियो बनावत हई। घरे ओरे क काम रच इधर उधर कइ लेत हई, दुकानी सुकानी के इधर उधर काम कइ लेत हई, कॉलेज वगैरह के इधर उधर, और गाड़ी घोड़ा के रच के इधर उधर। बाकी हम यहीं बाटी। और तबीयत वबीयत तहार से कैसे बाटी? और अवधी म मतलब देखे म ठीक लागत है कि नाई? नाइस जॉब। हाँ भाई, नौकरी नहीं हमरे खातिर ही, ठीक है। सुबेरे उठ के घरे दुआरे काम और ओकरे बाद वाला टाइम अपने खातिर और ओकरे बाद वाला टाइम दुकाने वगैरह खातिर, ओकरे बाद वाला दोस्तन वोस्तन खातिर, ओकरे बाद फिर गोरू बछरू खातिर और मस्त। बाकी और सब बढ़िया, पेपर ओपर और पढ़ाई लिखाई और घरे में सब कुछ। और भाई, तहार से के बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ, और हमरे हंसी आवता। सब बढ़िया है भैया। भाई, यहाँ कुल तो सब बढ़िया है। और पता नहीं का करे ना, शाम के लाइव दुइ दिन ना आइ पाए रहे, इंटरनेट ना रहे के वजह से, पर अब ठीक है। और शिवानी रावत के लाइव वाले सेक्शन में बहुत बहुत स्वागत है। और आई होप आप सब जहाँ भी होइहैं, मैं बहुत बढ़िया हूँ, ठीक है, हम बहुत बढ़िया बाटी। और आई होप आप सब एकदम बढ़िया होइहैं। और आप सबके मकर संक्रांति के भाई बहुत, नाई भाई, अबे खाना नाई खाए बाटी, ठीक बा भाई, अबे खाना नाई खाए बाटी। पर अम्मी हमरे ना दही जबरदस्ती खियाई दिन, ओहो गरम कइ के। मतलब हम इतना कहि दिन कि मम्मी एकदम ठंडा होइ गवा, तो वो गरमाए खियाई देनी। ओकरे बाद हमइ मतलब चाय, सर्दी भ बाटे ना, तो काली चाय ओकरे बाद पियाई दिन। ओकरे बाद फिर तोस वगैरह खाइ लेन और ओकरे बाद खाइ लेन ढुंडा वगैरह। अच्छी बात है। तो ब्रो, हम झूठ नाई बोलत है, अम्मी हमरे जबरदस्ती, 5 बज के 50 मिनट होत रहा ना, मतलब जबरदस्ती कुल चीज खियाई देनी। और हमरे मतलब अम्मी, कहत है कि न खियावा, मतलब दही खाए के बाद ई सब, कहत हैं, "तू हमसे ज्यादा जानत है।" मतलब उन्हई हम बतावत हैं और अम्मी कहत हैं, "तू हमसे ज्यादा जानत है।" तो भाई चुपचाप से खाए पिए के पड़ा, बाकी पता है सर्दी उर्दी और होइ जाए। पर अम्मी मतलब अम्मी हैं भाई, हंसा मत, सही बतावत है, मतलब और तोहई से पता ना होए, अम्मी हमरे हमें ना मतलब इतना जबरदस्ती खाना खियावत हैं। और अगर हम मना कइ दिन खाना खाई से, तो कहिहैं, हाँ तबे ऐसे बना बाटा। मतलब हम पतला है, तो कहिहैं तू तबे ऐसे बना बाटा, कुछ खाता पीता नाई। और घर में सब कैसे हैं? और घर में सब कुछ एकदम बढ़िया बाटे आप सबके कृपा से। ठीक है, घरे में सब कुछ एकदम बढ़िया बाटे। और आप सबके घरे सब कुछ कैसे बाटे, एकदम बताए देत जाए सब जने, ठीक है। और आप सबके बहुत बहुत धन्यवाद। और हाँ, आज हम गए रहे ना हनुमान मंदिर, ठीक है, जगह का नाम नाइ याद आता, पर हुआं जौन पुजारी रहन बहुत अच्छा रहन। हमें से प्रसाद वगैरह अपने हाथे से देहेस और हमसे दोपहरे पहुँचे रहे। और हमसे हुआं साइकिल से गए रहे। मतलब यकीन न करबा, हमरे घरे से 16 किलोमीटर आहे, ठीक है, पट्टी कितना दूर, हुआं तक साइकिल से गए रहे। वो मुझसे बहुत प्यार करती है। भाई, कौन? और हार्दिक ब्रो, ऐसे हाथ का करी जोड़ लेत है। और इनकर मैसेज है पे, "वो तुमसे बहुत प्यार करती है।" भाई, के करत है? भाई के नाम हमें बताई द्या, वो करत हैं, ठीक है। कौन भाई? हार्दिक, उहे त हमहू जानी चाहत ही, के है भाई, जे मतलब इतना मेहरबान होइ बाटे अपने से के ऊपर। बाकी आप सबके दिन वगैरह कैसे बीत आज? और हाँ, आप सब यार, प्लीज अपने चार पांच दोस्तों के पास ये लाइव के लिंक मतलब भेज देत जाए यार। हमें आप सबके सपोर्ट वगैरह चाही, तो जितना हुई सके उतना मदद कइ दे और उन्होंने से कहि दे मदद करें। हैप्पी मकर संक्रांति। भाई, हमरे तरफ से तोहरो खातिर हैप्पी मकर संक्रांति। और भाई, अबे तक इनकर शिवानी रावत के मैसेज नहीं आए कि वो तुमसे बहुत वो सब करती है भाई। प्राइम गेमिंग भाई, पुराना दोस्त आ गया, मजा आ गया देख के। और बतावा प्राइम गेमिंग ब्रो, कैसन बाटा? तबीयत तोहार कैसे बा? और हाँ, आप सबके बताई देत हई, लाइव अब डेली शाम ही के आउब, ठीक बा? अगर दिन में आइ गए, आइ गए, पर शाम के जरूर अबै, ठीक बा? शाम के मतलब 6 बजे के बाद आई, और 6 बज के 15 मिनट से पहले और 6 बजे के बाद। हम मस्त। और अब भाई, हमहू बहुत मस्त बाटी, और मकर संक्रांति के ढेर सारी शुभकामना तोहई से के। और इनकर यार, अबे तक मतलब बताए नाइ कि कौन, जेकरे बारे में पूछे, वो तुमसे बहुत। ई क्वेश्चन के भाई जवाब मिल जाए तो बहुत अच्छा रहे। हैप्पी मकर संक्रांति सभी को। तो हमरो तरफ से आप सबके हैप्पी मकर संक्रांति। आप सबके मकर संक्रांति पर्व बहुत अच्छा बीते, ठीक है। बाकी भियान पतंग वगैरह उड़ाए लेत जाए, जे आज ना उड़ाए होवा। और शिवानी का अबे तक रिप्लाई ना आए कि वो तुमसे बहुत प्यार करती है। भाई, उसका नाम भी बता दो यार। और प्राइम गेमिंग भाई, तबीयत वगैरह कैसन बाटे और का करत बाटे, तोहार दिन उन कैसन बीत आज? कल मस्त पतंग उड़े, कल छुट्टी है। अच्छा, कल मस्त पतंग उड़े, कल छुट्टी है। भाई, हमें लाग ना आज मकर संक्रांति आहे और आज हम कॉलेज नाहीं गए, और शाम के हमें पता चलता है कि कॉलेज कल बंद आहे, तो हमें बहुत बुरा लाग कि हम अपने कॉलेज के एक दिन मिस कइ दिन। आप सबके पता ही है ना कि कॉलेज के लाइफ एकदम निकल जाए हाथे से तो कबो। भाई, कल है। हाँ ब्रो, हमहू के आज शाम के पता चला 4 बजे। भाई, आज एक दिन कॉलेज नाइ गए ना, बहुत बुरा फील होत रहन कि बस दुइ तीन महीने बाद हमार से कॉलेज वाली टाइमिंग खत्म होइ जाए पूरी तरीके से, और हमसे कबो भूले भटके कॉलेज पहुँच जाब, पहुँच जाब ना। और सब जने अपने अपने दुनिया में मस्त रहिहैं। टाइम यार कबो लौट के ना आया, तो यही वजह से आप सब जेकरे भी साथ है, जितना पल रहा ना, जितना भी समय, मतलब ओहू के इतना खुश कर दे और तुहू इतना खुश रहा कि हाँ, ओका लागे ई बंदा मस्त आए। भाई, मैं आज के नोट्स मिस कर दिए। भाई, ये नहीं पता चल रहा कौन तुमसे प्यार करती है। भाई, हमका खुद नहीं पता है, ठीक है? अहे शिवानी, भाई, जे भी एक मैसेज करे है, मैसेज के पिन कइ देत ही, प्लीज एक हमें बताइ दे, ठीक बा? मैसेज के हम पिन कइ दी नहीं। भाई, ओ के है, ओ के है जे हमरे ऊपर इतना मेहरबान? कॉलेज के नोट्स। भाई, प्राइम गेमिंग ब्रो, कॉलेज के दिन के, कॉलेज वाली लाइफ के जितना एंजॉय कइ पाओ यार, एंजॉय कइ ले। कॉलेज में केहू से बहस वगैरह मत करा, जितना होइ पावे उतना यार कॉलेज में प्रेजेंट रहा यार, और अपने दोस्तन के साथ टाइम बिताओ। का करे, कॉलेज खत्म होए के बाद ना, मतलब हमार तो कॉलेज 12th तक खत्म ही होइ गवा, और हमें हमरे कुल दोस्तन के बहुत याद आवत है। हाँ, इहे बात तो है। और भाई, कनवौ उचाल लेत हैं अम्मी हमरे, ठीक बा? अगर हम कुछ भी खाइस मना कइ दी ना, वो देत हैं तो कनवौ उचाल लेन। देखा, अभी वो लाल भवा है ना, ई दही खाइस मना कइ दिन रहे, देखा, ई वाला नाय भवा बाटे, पर ई वाला भवा बाटे। दही खाइस हम मना कइ दिन, उचाल लेन। हाँ भाई, मैं कॉलेज का प्रेजेंट ऑन स्टूडेंट कैजुअल हूँ। भाई, प्राइम गेमिंग यार, कॉलेज में जितना जी पावा जी ला यार, ठीक बा? जितना मस्ती कइ पावा उतना कइ ल्या, सब कुछ कइ ल्या, ताकि बाद में ई दुख ना रहे कि हाँ, कॉलेज में ई दिन हम मिस कइ दिन, ई सब होइ गया। हमें हमार पुराना दोस्तन बहुत याद आवत हन, केहू दिल्ली में बाटेन, निखिल उखिल हमरे दोस्त, दिवाकर उवाकर दोस्त हन, जौन लखनऊ में रहत हन, घरे आवत हन, चला जात हन, मतलब, पता ही ना चलत। ईशांत दोस्त कामे पे रहत हन, मतलब, सब अपने अपने लाइफ में बिजी चलत हन। और उहो कॉलेजो वाला एक टाइम रहन कि जब सब जने, मतलब ना, एक साथे मिलत रहन और बहुत अच्छा लागत रहन। समझ सकत ही ब्रो यार, मतलब, और इही वजह से ना हम व्लॉगिंग चैनल शुरू करे बाटी। भाई, ये अबे शुरुआत है, तोहें प्राइम गेमिंग ब्रो, तोहें हम एकदम दिल से बतावत हई, जौने दिन तोहार 12th के लास्ट पेपर रहे, उही दिन तू लास्ट बार अपने, लास्ट पेपर छोड़ दा, जौने दिन तोहार कॉलेज के लास्ट वाइवा रहे, जौन वाइवा होत ही ब्रो, उही दिन तू अपने कुल दोस्तन के देख पउबा, ओकरे बाद कबहू नाय। तो प्रदीप यादव के बहुत बहुत स्वागत है। और सपना, वैसे तो रवि को सब लोग प्यार करते हैं। भाई, कुछ जने नाय करते हैं यार, ठीक बा, कुछ जने नाय करते हैं। भाई, कैसे हो? हम बहुत अच्छा बाटी और आप सबके मकर संक्रांति के ढेर सारी के। आज मेरे प्री बोर्ड थे, खत्म हो गया। भाई, वाइवा होइगा कि नाय? वाइवा होइगा कि नाय? एक इहो बताइ दा प्राइम गेमिंग। अविनाश, हेलो भाई। तो हेलो अविनाश, और कैसे हो दीदी? भाई रिप्लाई दे दे ही नहीं। और आप सबके दिन कैसे बीत? सब जने के मकर संक्रांति के बहुत सारी शुभकामनाएं। तो प्राइम गेमिंग ब्रो, अबकी 12th में हवा कि 10th में? तो अनु यादव के फिर से स्वागत करत ही, ठीक है। और तुम कैसे हो? हमहू बहुत अच्छा ही। और हम जब शाम के अकेल बैठत ही और मतलब लाइव में आप सब जुड़ा नहीं रहता ना, जब शुरू के 10-15 मिनट, हमें बहुत बुरा फील होत है। यार, आप सब जहाँ भी रहा ना, मस्त रहा बस। भाई, लाइव आए थे, मैसेज नहीं भेजे। भाई, मैसेज यार भेजे रहे, ठीक बा, मैसेज भेजे रहे और बस पता नहीं का करे। और भाई, कॉलेज मस्त चलता है। हेलो, सॉरी, आँखी में कुछ पड़ि गया यार। सॉरी, आँखी में कुछ पड़ि गया। और अभी खाना बनाएंगे तब खाएंगे। अच्छा, ठीक है। और मकर संक्रांति के तोहीं से के बहुत बहुत बधाई। और कल सब जने पतंग वतंग उड़ात जा। भाई, रोवत ना हिया, देखा ना, हिया कुछ पड़ि गया रहन आँखी में, आँखी में कुछ पड़ी गया रहन। मैं भी बना रही हूँ खाना। और बताओ जा, सब जने चिल उल करत है कि नहीं? सब जने हमेशा चिल करत जाओ करा, हमेशा चिल करत जा सब जने। और हाँ, तू से अपने दोस्त के पास यार हमार वीडियो नाई भेजे जाता, पता नहीं का करे। मैं थी शुरू में लाइव कर साथ हो। बतावे खातिर बहुत-बहुत धन्यवाद। और हाँ, आप सब यार अपने दोस्तन वोस्तन के पास, सहेली वहेली के पास भेज दे जाओ करा, उन्हों से देख ताक लें। ठीक है? मतलब लाइव के वजह से आप सबके देख ताक ले जाए और जे भी लाइक करेस ओकर बहुत-बहुत धन्यवाद। पाँचवा नंबर वाला लाइक, सबका साथ सबका विकास। हाँ ब्रो, तो हार्दिक ब्रो, तू एकदम सही कहा था, सबका साथ सबका विकास। हाँ ब्रो, लाइफ में हमेशा चिल करा, हर मोमेंट के एंजॉय करा, ताकि बाद में कबो तोहई पीछे देखे के मौका मिले ना तो हैप्पीनेस वाला मोमेंट तोहई याद आवे। एका नाइ कि वही टाइम पे हम एका चीज ना करे। भाई हम का बोले अविनाश, हम कहे कि अपने दोस्तन के पास, अपने सहेलियन के पास, तो तोरे पास सहेली ना है, दोस्त तो है, उनके पास भेज देगा। तो सुल्तान ब्रो, आजमगढ़ वाले, नमस्ते भाई। और बतावा, कैसन बाटा? तबीयत उबीयत कैसे बाटे? और मकर संक्रांति के ढेर सारी शुभकामना। ठीक है ब्रो। तो भाई जितना भी जने देखत ह सबके बतावे चाहत ही, ए सुल्तान भैया हैं जौन के हैं आजमगढ़ से। ठीक है? आजमगढ़ में एक ठी भगवानपुर, पता नहीं मतलब ऐसे नाम है, हुआँ अमरजीत के भैया के ससुरारी है और ये भैया ओका जानत हैं सुल्तान भैया। तो अविनाश भाई, क्या बात है भाई, सब कुछ एकदम अच्छी वाली बात है, सब कुछ एकदम अच्छा है, सब कुछ एकदम अच्छा चलता है। और आप सब अपने लाइफ में चिल करत जा थ्री स्टेप के साथ, ठीक है? ब्रो केउ कुछ बोले, केउ कुछ बोले तभी तो हम कुछ बोले। और बताओ, और सब कुछ एकदम बढ़िया। हम लाइव पर हैं दीदी। ओ, हमें नहीं पता रहन तू लाइव पे बाटा। ठीक है ब्रो, हमें नहीं पता रहन। और अच्छा, और तोहरे से घरे दुआरे, नात रिश्तेदारे में, दोस्तन वोस्तन के घरे सब कुछ बढ़िया बा? हाँ हार्दिक, हमेशा ऐसे हंसत रहत जाओ करा, ऐसे चिल कर जा। मुस्कुराते बहुत हो भाई साहब। भाई साहब, हम हमेशा मुस्कुराई थी, का करी, हम जब मुस्कुराई थी ना, हमरे वजह से बहुत जने मुस्कुराए लागत हैं। और कुछ जने कुछ देर खातिर अपना दर्द भूल जात हैं, तो यही वजह से हम मुस्कुराई थी। और आज से नाई मुस्कुराइत, बचपन ही से, मतलब हमेशा से मुस्कुरात रही थी हम। रवि भाई आपकी सहेली है? अविनाश का चाहत है, तोहका अपन सहेली बनाई भाई? तू तो हमार दोस्त है, सहेली कैसे बन सकत है? चला कौनो बात नहीं, नया दोस्त बनाओगे तो ओके कह दे भाई, तोहई दोस्त न बोलब, सहेली बोलब। मेरे को भूल गई। नाहीं, हम आपके नाहीं भूला बाटी। अच्छा दीदी खातिर ई बात है, सॉरी सॉरी। ठीक है, और आप सब अपने दोस्तन वोस्तन के पास हमार वीडियो वीडियो भेजत जात है कि नहीं? उन्हें से बताई दे कि हमार एक ऑनलाइन दोस्त बनी बाटे, ओकर नाम है ओरी, सुल्तानपुर का है। बनाओ अविनाश को सहेली। भाई अविनाश सहेली बनाए लायक उनकर सहूर नहीं बाटे, सीधी सी बात। अविनाश के सहेली बनाए लायक सहूर नहीं बाटे, तो हम नया फ्रेंड बनाउब और ओका सहेली बुलाउब। ठीक है? अब पक्का बनाओ, मजाक ना है। मेरी बहन मैं नहीं भूली हूँ। ओ, तो ई बात उनकरे खातिर है, सॉरी। आप दोनों जने आपस में समझ ले जा। तो सुल्तान भैया, तोहई मकर संक्रांति के ढेर सारी शुभकामना। और आपके दिन आज कैसन बीता था? दीदी हम मजाक कर रहे थे। भाई तू मजाक मत करा करा, ठीक बा? तू मजाक करत है ना, हमरे दिमाग को दही हो जाते और हमार अम्मी हमें दही गरम गरम पियाए देती। क्या उसके सहूर खराब है अविनाश का? मतलब अंदर से ही फील नाहीं होत है कि अविनाश हमार सहेली बन सकत है। ठीक है, मतलब फील होइक चाही ना कौनो चीज, जैसे कुछ काम करत है, कुछ फीलिंग के वजह से करत है, उ सब फील नाहीं आवत। और जब तक फील नाहीं आवत ना, तब तक मजा नाहीं आवत। और आप सब इतना हंसा वसा मत। ठीक है, इतना मतलब हंसा करा। ओके, बाय सभी को, गुड नाइट। तो हमरो तरफ से आप सबके गुड नाइट। और हाँ, कल अपने से 6 बज के 10 मिनट से पहले लाइव आई जाबे शाम के। दिने में हमें नाहीं पता बा लाइव आउब कि नाहीं, पर शाम के 6 बज के 10 मिनट से पहले लाइव आई जाब। और आप सबसे उम्मीद करते हैं आप सब फिर हमसे मिलबा शाम के। ठीक है, अविनाश में कौन खराब बा कि जवान सहेली नाहीं बन सकते? तो अविनाश में कमी यही बात का है ना, उन्हें जब हम एक आध कंटाप ऐसे मार देइत ही, और लड़किन की नाई रूठ जात हैं। और जौन असली लड़की होत हैं ना, वो रूठे के बजाय रोवे लागत हैं। बस ये इतना कमी बा। अविनाश, चलो हम लोग लाइव से निकल ले, क्योंकि उसका दिमाग का दही हो रहा है। नाहीं, सही बतावत ही, जौन हमरे अम्मी हैं ना, मतलब दही हमें 5 बजे खाए के कहिन और हम खाए नाहीं। तो शाम के कहिन दहिवा खाए, हम कहे, "नाहीं अम्मी, बहुत ठंडी रही।" अम्मी ओका गरमाए दीन और ओका पियाए दीन। देखा, कान उचारे नहीं, कान लाल बाटे और ई वाला कान नॉर्मल बा ना, तो अंदाजा लगा ले जा। और हम बहुत ठीक बाटी, और आप कैसन बाटा? रच के बताए दे, मुस्किया मुस्किया के। और यार, आप सब ना, अपने दोस्तन वगैरह के पास भेज दे जावा करा हमारा वीडियो, और उनका से कह देवा करा एक ठी डढ़ियावा है, मतलब अबे नई नई दाढ़ी वगैरह होता, देख ले जावा करा। ठीक है, बस इतना कह दे जावा करा, इतना बहुत है। भाई हम ठीक बाटी, आप कैसे बाटा? रच के बताए दे आप। और अविनाश, तोहरे सामने ना जौन तू कहा, हम ओका जरूर बनाब, ठीक बा? और ब्रो, कॉलेज हम मिस नाहीं करे चाहत हई शुक्रवार के। और क्या हाल चाल है भाई? हाल एकदम अच्छी है, चाल थोड़ से स्पीड पकड़ लीन बाटे, तो सब जने के साथे चले खातिर हमें उनकरे से के, अब हमें अपने चाल के थोड़ा डाउन करे के पड़त है। ना तो हमार दोस्त है ना, मतलब बहुत पीछे रह जाते हैं, तो हमें रुके के पड़त है उनकरे से खातिर, तो चाल थोड़ा यही टाइप का है। बाकी आपके हाल चाल कैसन बाटे? और अविनाश महाराज कुछ बोल दा। ब्रो, क्यों कुछ बोले कि नहीं? ना सलमान कुछ बोलते हैं, ना प्रदीप कुछ बोलते हैं, ना सपना कुछ बोलते हैं, ना अनु, ना अविनाश, ना शिवानी, ना हार्दिक, और ना ही प्राइम गेमिंग, और ना ही शुभम भाई। कौनो बात नहीं, कुल मिला के 7 मिनट और लाइव में रहबे और ओकरे बाद लाइव बंद। और अपने से कल मिलबे 6 बज के 10 मिनट से पहले लाइव पे, ठीक है? तो अगर मन करे, इच्छा करे तो टाइम निकाल के आ जाया। बाकी इतना पैसा नहीं बाटे कि इनविटेशन कार्ड भेजब, ठीक बा? पर नोटिफिकेशन आप सबके पास चला जाए, और जे भी बेल आइकन के ऑल पे प्रेस नहीं करे बाटा, तो घंटी वाला बटन दबाए दें और ऑल पे सिलेक्ट कर दें, ठीक बा? तो इनविटेशन ऑनलाइन चला जावा करे कि हाँ, लड़िकवा लाइव आई बाटे, और वीडियो वगैरह हमार देख ले जावा करा। अपने अच्छा लागा करे अगर तोहें से के, तो अपने दोस्तन वोस्तन के भेज दे जावा करा, और कुल मिलाई के हमार समर्थन करत जावा करा, ठीक है? तो हमें इंस्टाग्राम पे, बहुत फर्क होता है मज़े और आनंद में। मजे के लिए पैसे की जरूरत होती है और आनंद के लिए सिर्फ दोस्त की जरूरत होती है। अविनाश फिर से रूठ गया। जी हाँ, वो रूठ गया। ठीक है, अविनाश फिर से रूठ गया। और पहली बात, मजा और आनंद दोनों एक ही चीज है, ठीक है? मतलब, मजा और आनंद ना हमरे खातिर एक ही चीज आहे। जैसे हम अबे बाटी ना, अबे मजे में बाटी, और यही हमरे खातिर आनंद आहे। तो जौन मजा होत है ना, वही आनंद ही होत है। जैसे हमरे एक ब्रिजेश दोस्त है ना, वो कहेन, "रोडिये इधर आए, वही वाले रास्तों पे कहाँ जात है?" मतलब, हिंदी बोलेन, वहू सही से नाई, अंग्रेजी बोलेन, वहू सही से नाई। मतलब, उनका का कही अब, एक नहीं है। अच्छा जी, जरूर एक नाई बाटे, आप कहि दिन नाई है, ठीक है? आप कहि दिन हम मान लेन और हम केस बहस वहस नाई करे चाहे, तो यही वजह से मान लेई थी। वैसे भी 12th, 10th मैथ लाइक पास बाटी, तो मैथ म यही सब होत है कि जौन चीज मतलब ना रहे ने, ओका मान लेत रहन हमरे सर जी, और हमहूँ से यही सिखाए रहन। और उनका नाम रहन सौरभ सर जी, गोविंद सर जी, और एक रहन सरवन सर जी। "मैं निकल रही हूँ।" जी जरूर, आप एकदम इत्मीनान से निकलिए, ठीक है? और निकलने के बाद हाथ पाँव धुल लीजिएगा, और ओकरे बाद खाना पीना खाए, सोए आराम से, ठीक है? शुभ रात्रि। "अनु बहन शुभ रात्रि।" अच्छा, ई बात अनु दीदी खातिर रहन। सॉरी, सॉरी, हम ले लेन अपने ऊपर। तो अनु दीदी, आपके सपना दीदी शुभ रात्रि बोल देन बाटिन। आपो फर्ज बनत है कि आप बोल देन, हत कहीं हमें नाई बोल देन। और अविनाश हमरे रिसियाई के बाटेन, ठीक है। अब फिर से उन्हें मनावे पड़े हमें। और ब्रो, हमें जितना भी जने देखत है, मतलब, हमें ई बताई दे, ऑडियो जौन बोलत है और वीडियो क्लियर जात है कि नहीं आप सबके पास? ये अनु कौन है जो मुझे पूछती है? तो वो आपकी छोटी वाली बहन है, ठीक है, मुंबई वाली, है ना अनु दीदी? बाकी हाँ, आप सब जहाँ भी रहा, खुश रहत जा और कुल मिलाए के मजा करत जा। ठीक है, मजा करत जा सब जने। "नहीं तो आप हमारे दीदी के बात काट रहे हो, बोल रही हैं कि मजा और आनंद अलग होता है तो होता है।" जी हाँ, मैं भी मान रहा हूँ, मुझे नहीं पता है। भाई, हम मान लेते ही तोरे से कहे पे दोनों अलग-अलग होते हैं। भाई, आप सब एक दाई मतलब अपने-अपने दिमाग के सोचत जा। जब तक तोहई मजा ना आए, तब तक तोहई आनंद के अनुभूति होई सकत है? जब मजा आवत है, तबई आनंद के अनुभूति होत है ना, तो दुनों अलग कहाँ बाटे? दुनों एक दूसरे से जुड़ा बाटे, ठीक है? जब तोहई मजा आवे लागे ना, तब तोहार दिल अंदर से प्रसन्न रहे लागे, और वही चीज कहत हन आनंद। और आनंद के अंग्रेजी में कहत हन प्लीजर, प्लीजर, PLEASUR, प्लीजर, प्लीजर मतलब आनंद। ठीक है, तो आप सब जहाँ भी रहा, प्लीजर में रहत जा, ठीक बा? "तुम अपना दिमाग मत लगाओ।" थोली, थोली, हम अपन दिमाग लगावे लागे। अविनाश, कहाँ बाटा तू? भाई अविनाश, कुछ बोल दे यार, सॉरी, तोहरी के नाई थोड़ से बोल देन, ठीक बा, ओकरे खातिर सॉरी। और ई के का गुस्सा, मतलब, एकर मतलब गुस्सा है क्या? नहीं, एकर मतलब हाथ होत है, हमरे पास हाथ बा, देखा, एकदम अच्छा वाला, ठीक बा। अच्छा, ऐस करते हैं। वैसे ई वाला पोज मस्त बा ना, ठीक बा, देखा मस्त आए कि नहीं? ये रियल मुक्का है और ई वाला एकदम फेक है। तो आरती दीदी के बहुत बहुत स्वागत है और मकर संक्रांति के ढेर सारी शुभकामना। और आप सबके ई सब वाला इमोजी मतलब समझ में ना आवत। ई नकिया एकर ऐसे मतलब टेढ़ बाटे, इहो नहीं समझ में आवत। आरती दीदी कुछ बोल के भेज दें, चैनल पे लाइक नहीं करे बाटे, लाइक कै दें। "अरे आप मान लो बस।" ठीक है, हम मान ले रहे हैं। "हेलो भाई, कैसे हैं?" दीदी, मैं बहुत बढ़िया हूँ। "भाई, आज मकर संक्रांति नहीं है हमारे यहाँ।" दीदी, इहे बतिया हमरो साथे होइ गय। मतलब, हमरो से कोरी मकर संक्रांति कल है, पर हमें लाग आज है, तो यही वजह से हम आज कॉलेज नाई गए। और ना ही कॉलेज में एप्लीकेशन दिन कि हम आज कॉलेज ना हुए। और आज के दिन हम बहुत घूमे, ठीक बा? और जब शाम के चांदा चौराहा पहुँचे ना, मतलब कॉलेज के चौराहा पे, पता लागत है कॉलेज में छुट्टी है 15 तारीख के। अब जब हम शुक्रवार के जाए न पाबे, का करी, शुक्रवार के हमें जाए के दर्शन करे, शनिवार को ऐसे छुट्टी रहे, तो अब जाबे सीधा सोमवार के। और सोमवार के हमरे एक जने हैं यासिर राजा सर, वो डींग बहुत अच्छा दई हैं, क्यों नहीं आए थे, क्या कर रहे थे, कहाँ पे थे, तो उन्हें डिटेल में बताए पड़े कि सर जी, यही दिन तो ये एक सोच के ना आए, ओकरे अगले दिन हियाँ चला गए रहे, ओकरे अगले दिन हुआँ चला गए रहे। बस। "और मकर संक्रांति का व्रत है घर पे?" फिलहाल तो मकर संक्रांति के व्रत वगैरह ना बाटे, ठीक है, पर आज एकादशी हुआ है, आप सबके तो पता ही होए। बाकी हाँ, कल सब जने पतंग थोड़े से पर उड़ा लेत जाया, ठीक बा, थोड़े से। भाई, गेम ओवर, मतलब एस करे के बाद गेम ओवर लिखब जरूरी रहा ना रच के, मतलब बिना एस करे लिख देहे होत जात आप सब, अच्छा रहत। बाकी आप सबके दिन आज कैसे बीत, बताइ देत जा। भाई, आजकल आपके कमेंट नहीं आ रहे हैं। भाई, आजकल आपके कमेंट नहीं आ रहे हैं, ओ। तो भाई, हमें जितना जने देखत ताकत आहत गया, कमेंट वगैरह कई दे यार, नाहीं तो ऐसे हमें स्पेस पे भेज देहैं और मुँह पता नहीं कस कस बनाए देत जइहीं। आजकल दीदी न कमेंट ज्यादा यही वजह से नाई आवत है, आजकल कमेंट करे वालन के हाथ में मेहंदी लाग है न, मतलब ठंडी के सीजन है और उनका से बार बार ब्रेड पकौड़ा बनावे के पड़ता है घरे और मतलब पकवान बनावे के पड़ता है, तो उससे हाथ में मेहंदी लगाए लेन बाटिन, ताकि न खाना बनावे के पड़े, न फोन चलावे के पड़े, बस आराम करे के पड़े। बाकी हमरे खातिर पॉपकॉर्न आप भेज दिहिन, पेंगुइन भेज दिहिन, इतना बड़ा शनि ग्रह भेज दिहिन, ऐसी बड़ा गिफ्ट आज तक हमें केउ नाई दिहिन, मजाक नाई करत है दीदी। और यही गिफ्ट खातिर हम आपके बहुत बहुत आभारी अही। अच्छा, स्पीकरो दिहिन बाटिन, तो स्पीकरो खातिर आपके बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है। और आपके दिन कैसन आज बीत, एकदम हमें बताई दें तो। अच्छा, घड़ी हुआ है, ये मन मुँह बना बाटे, देखा। अरे यार, ई तो जेलीफिश है। भाई, इतना गिफ्ट मत दा, घरम कहाँ रखबई? ठीक बा, इतना गिफ्ट मत दे जा, हम अपने घरम कहाँ रखबई? मैं नहीं उड़ा सकती भाई पतंग। अच्छा, पतंग ना उड़ा सकती, ठीक है, पर धूप में आप सब जरूर बैठिहैं, काहे रे, मकर संक्रांति के दिन जौन धूप निकलत है ना, वही दिन सूर्य अपन, मतलब, दिशा बदलत है, बोले तो वो कर्क रेखा में प्रवेश करत है, और वही दिन जौन आपके बॉडी पे 2-4 घंटा सूरज की रोशनी पड़ि जाए, वो पूरी साल तक आपके बॉडी के प्रोटेक्ट करे के काम में आवत है, ठीक है। तो यही वजह से जौन ई पतंग उड़ाव जात है ना, यही वजह से, काहे कि पतंग बाहर उड़ाव जात है, और आप सब जब बाहर पतंग उड़ाव जात है, तो बॉडी पे धूप पूरी तरीके से पड़त है, और विटामिन डी कितना जरूरी है अपने से खातिर आप सबके पता है। तो साल भरे में अगर मकर संक्रांति वाले दिन आप सब बॉडी पे अपने 6 से 8 घंटा प्रॉपर धूप ले लेता हत गया ना, तो साल भर यही जान ला, बीमार अगर आप सब होते हो ना, बिना दवाई खाए ठीक होइ सकता। तो यही वजह से धूप जरूर ले जा। और आप सब चाय के बदले ग्रीन टी वगैरह पिए, काली चाय पिए, ठीक है। बाकी इतना ही ज्ञान है हमरे पास जौन देत है। और हमरे लायक कुछ केहू के अगर बोले ओले के होई, ज्ञान ओन दे के होई, तो बोल देत जा। बाकी आरती दीदी और अनु दीदी और जितना भी जने, सब जने मैसेज वगैरह करेन, सबके बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक है, और अरे हमरे अमरजीत, अबे यार, तहरे बात होत रही 15 मिनट पहले, तू कहाँ रहा अबे तक? भाई, अपने दोस्तन वोस्तन के पास भेज देत जावा करा बिना कहे हमें, ठीक बा? बिना कहे अपने दोस्तन वोस्तन के पास भेज देत जावा करा। और भाई, हेलो, इमोजी में स्पेस उस्पेस मत भेज दिया भाई, ना त हमरे घरम ना अमाई पाए, ठीक बा? बाकी आजकल खूब तुसे मौज जाता है, देखत ही। कल कॉलेज के के आए? कल कॉलेज के के आए? ब्रो, के कुछ बोले, कल कॉलेज के के आए? और वैसे भी 1 घंटा होए वाला बा, तो लाइव बंद करे वाले ही, ठीक है? आप सब मैसेजो नहीं करता हो। तो जितना भी जने हमरे साथ जुड़े, सब जने के दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। जहाँ भी रहत जा, स्वस्थ रहत जा, खुश रहत जा, सेहतमंद रहत जा। और अंत में यही इतना कहबे, आप सब अपने शरीर के, अपने स्वास्थ्य के और अपने फैमिली के ख्याल रखत जा और अपने आप के हर तरीके से स्ट्रॉंग बनाए लेत जा। भाई, फोन चार्ज नहीं था यार, चार्ज में लगाए थे। बोलो, घर आराम से पहुँच गए थे भाई? भाई, आराम से नाई पहुँचे रहे, साइकिल चलात के पहुँचे रहे, पहली बात तो ई है। दूसर की चीज, घरे पहुँचे के बाद आराम नाई करे के मिला, सगरे चला गए रहे रनिंग करे खातिर, पर रनिंग नाई करे, हुआँ एक आदमी मिल गए रहन, ओकर नाम है अजीत, अजीत भैया लागे हमार वो आदमी, और हमें इतना ज्ञान दई दिहिन बाटे ना, मुड़ो ऐसे ऐसे घूमत है, ठीक है। तो हम मिलते हैं आप सबसे अगले वाले लाइव वाले सेक्शन में, ठीक है? और कल अपने से 6:15, 6:10 से पहले आए जाए लाइव, ठीक है? तो आप सबके पास अगर टाइम रहे, आप सब आए जाए। बाकी सब जने के राधे राधे, शुभ रात्रि और हैप्पी मकर संक्रांति।